Angu mbuhanggu, di rambaha eti ba ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB la hilu Humba. Ba ndedi ta mbaca ya, dangu ta rongu ya na pulung yana, malaka ta hamayang. O Miri maninggu la awang majangga, la rehi nahu mbuhang manya parongu ya na pulung, na makapipi kama la lurima la pinu tana yana. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na paronguda la lodu nahu, wieling la buku renungan Wasiat, rukuna Pahandiarang lai Ala, wieling la Danielu kawuku 2, dalar 1 lupa la dalar 19. Na dalar na pakanandinda, jadi yaka dalar 19 ba wana: La rudung nuna i Ala na piakanya i Danielu la hari mata na, na panda pinguna. Ka wotu nanyaka i Ala la awang nyuna i Danielu. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu, i Sigmund Freud wana, na manggadipang nuna yetu yaka na pawukuna na mandedi terjadi, na maninya la kananding na. Ia ba tana nu la Alkitab wana, na manggadipang nuna na paki ya i Ala, duma patakanyang nggara ya na materjadi. Hama dunaka na manggadipang nai Firaun la rehi nai Yusuf. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na maramba Nebukadnezar nda na ngudu ana etina, ba ndedi na pinya ruku na manggadipang na nuna, nggara ya na artina. Mbu ndaba na tau pingu nda na pingu apa piakanya na arti na pamanggadipang na na maramba. Lupa mbeni nanyaka na maramba yana, hi na wuang pareta pamiati ya mbu ndaba da da mapingu da maninja la Babel. Pareta yana berarti Daniel angu da anguna ngala mbunya na hukung yana wieling na maramba. Jadi yaka i Danielu angu da angu da lua tuamananya na maramba dangu karai dangu manggawang, duma ka da pahabualanya na ihi na manggadipang na maramba nuna. I Daniel angu na angu da, da hamayang pelang takang lai Miri, karai na pingu duma ka da pahabuala ya na ihi na manggadipang na maramba Nebukadnezar. I Ala na paninya Daniel la hari mata na na panda pinguna. I Daniel na wotu nanyaka i Ala la awang, kanadu i Miri na mawuanya kaparu dangu manggana. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, ruku na pingu pangita ya nggara ya na papalaku nai Ala. Nuna nda ia makajua la tau, tapi manggana wieling lai Ala ya. Nyuta ta balajar wieling lai Daniel na mambarani parai ruku na pahandiarang lai Miri. Nyuta na bisa papaki ta i Miri, duma patakanya na pawukuna. Jaka ta pahandiarang lai Ala, dangu ta karai monung lai Ala, nyuta ta jadi witi lima nai Ala. Ia ba tu nanu, mata wai Ala na pawotung da dangu ka ta pajangga manu ya la luri da. Amin. Malaka ta hamayang lai Miri. Miri, mata wa la lurima ha lodu-lodu ka ma pahandiarang manu lai nyumu, kanadu nyumu na mawuang kama kaparu dangu manggana la luri yana. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu na pulung nai Miri. Ambu maruamba dunya pa like ya, subscribe dangu pabiarinya la angunda. Jaka ta palaku ya yana, hama duka ba ta piti wai ngiara la dalu bobar danya na pulung nai Miri angu YKB. Mata wai Miri na makapipi ta.